Cho, buhrübo, Father's Camp lukhi, khira kheam thsücho, ha kim ching, yamkhünberü, yamkhünbuhrü, arü shorü shi busu yak kheak jilim jibo ready thsücho. Keto mungüm yeto mungla. Cho. Harü he. Harü bona musu cho. Kheakü arü yamkhünberü shorü bucho. Kheakü arü yamkhünberü shorü bucho. Kheakü arü yamkhünberü shorü chi bucho. Ha kheam a Father's Camp lu dara ki. Cho mungüm yetsü cho. Harübo, hanü yamkhünberü jing müsühjihbah, tüshe yamkhünberü jing nangji bujo harü. Hey. Cho, cho harü, cho. Cho, cho. Cho. Hey. Nibe yamkhünberü kashoba. Nibe yamkhünberü kashoba. Yamkhünberü kashoba, so yamkhünberü bigi. Jiba. Anarübo, shorü chirübo, hali kama. Küdükhüh shorü chirübo, hali kama. Küdükhüh shorü chirübo, hali kama. Nünü ke sho chito hani abinang ke sho yamkhünberü binang. Ke sho yamkhünbuhrü ke yamkhünberü ke binang. Bu video bu video. Jingküpü jingküpü la jingküpü. Yamkhünberü ke binang. Mazi sho hani chito la. Kilangde sana, yimkhi kamsho, kilangde sana jikle binawana. Kilangde jikle binawana. Yimkhi kamdo sho. Yimkhi kamdo sho isa na ado nim ha, isa mini ne, yanarübo ki miyung ni shi isa tamten dama de aluge shi chama. Yimkhi kamdo sho, isa na mi kyama na bina ba na amusho bere ko. Kinya. Achinge ne bo chungnü siki nangde. Jisu Khrista ka atong ki uche tsala na she. Achinge bo chungnü tsala na she. Abinü ani de kamani. Alo mi singardo. Abinü kini nungwani achinge ne bo jing masiki kya. Kinye jinangnü niyam kuku, Jisu Khrista la bale, yambo ching abia kuku la, tsührübo wungya abia kuku la, tüde she, abinü nüsa jing nüsa jing. Rhimoki, nü ki ching tsü kutsüp la sholang, nü ki tsührübo ju, mihtsürü kama lubah. Khülang shikhyaba sho, pir shikhyaba sho, tsührübo mürürü kamba. Pur shikhyaba sho, tsührübo mürürü kamba. Pir shakhi lubah, pur shikhyaba sho, lubah. Tütüshe, nü ki na mütüshe na tan sa tsührübo mürürü. Amen. Amen.